Олӧма да вермытӧмаяс, кодъяслы колӧ гортаныс отсӧг, бара на социальнӧй защитаын уджалысьяслӧн борд улынӧсь. Декабрь ӧтиӧд лунсянь выльмӧдісны тайӧ социальнӧй отсӧгсӧ. Паськыдджыка Татьяна Супряткина. Василий Тимофеевлы 90 арӧс. Олӧм чӧж мужичӧй уджаліс геологӧн. Дугдывтӧг ветлӧмысь ёна висьӧны кокъясыс. Чеччыныс весиг оз вермы корсюрӧ. Нылыс аддзис отсасьысьӧс. Специалист быд лун волӧ, пыр орччӧн олӧма мужичӧйкӧд. Ежедневно. Быд асыв воӧ, пусьӧ, патераын ставсӧ мыськалӧ, зэв бур кӧзяйка, зэв шань. Елена Канева — соцработник. Отсасьӧ оз сӧмын гортас, но и ньӧбалӧ продукта, ветлӧ Василий Тимофеевкӧд больничаӧ. Еленалӧн 12 татшӧм пенсионер, кодлы колӧ отсӧг. Быдӧн дорӧ волӧ ас кадӧ, удитӧ ставсӧ. Мы привыкаем очень, мы их любим. Кор тэ дыр уджалан, а ме 16 во нин социальнӧй отсасьысь, велалан тайӧ йӧз дорас. Найӧ лоӧны быттьӧ матыссаяс, быттьӧ рӧдвуж нин. Ӧнісянь йӧзлы гортын отсӧг сетӧм вӧсна кывкутӧ социальнӧй дорйан министерство. Кодлы колӧ татшӧм отсӧг, позьӧ шыӧдчыны социальнӧй дорйан шӧринъясӧ. Личӧда категорияяс, кодлы дон босьттӧг вермасны индыны отсасьысьӧс, ёна содіс. Социальные услуги на дому предоставляются как бесплатно, так и на условиях полной и частичной оплаты. Социальнӧй отсӧг вермас лоны дон босьттӧг, но и сьӧм вештӧмӧн. Эм некымын личӧда категория, кодлы вештысьны гортын отсасьӧмысь оз ков. Тайӧ войнаса ветеранъяс, тылса труженикъяс, кытшалӧм Ленинградын олысьяс, концлагерын тыр арлыдтӧма пукалысьяс, войнаса челядь. Ӧні тайӧ списокӧ содтісны нӧшта спецоперацияӧ пырӧдчысьяс да налӧн бать-мам, гӧтыръяс, эм кӧ налӧн инвалидность. Ухтаын 410 морт, кодлы отсасьӧны гортас. Татшӧмъяслӧн лыдыс вермас содны. Та вӧсна социальнӧй шӧринъясын виччысьӧны выль уджалысьясӧс, кодъяс дасьӧсь велӧдчыны колана профессияӧ. Татьяна Супряткина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.